नासिर। गम न कर, जिंदगी पड़ी है अभी, वक्त अच्छा भी आएगा नासिर। बस इʼयै तसल्लियां दिंदे साढ़े बजुर्ग तित्तर होई गे। ओए, तित्तर नहीं, पित्तर, पित्तर। आहो, उʼऐ पित्तर होई गे, पित्तर होई गे। साढ़ा हशर बी इʼयै नेहा होना ऐ। थोड़े मते उप्पर हुकूमतां करदे न, ते उʼऐ थोड़े तख्ता पर बेहियै मते गी कीड़े मकोड़े समझन लगी पौंदे न, मक्खियां मच्छर समझन लगी पौंदे न। जे मता भिनभिन होवे ते बेगान कन्नै सर्जिकल स्ट्राइक करी दित्ती, अपने आप शांति होई जंदी ऐ। मैं सनाया डोगरी। अस लोग करा दे केह् ऐ? जेह्ड़ा हुकूमतां चलाने आस्तै ऐसा किश करने गै पौंदा ऐ। जेह्ड़ा जो आखो उʼऐ करी ओड़ो ते लोक सोचदे न सियासत च एह् कच्चा ऐ, इसी सियासत दे दाऽ पेच निं आंदे, दूई बारी निं औन लगा। ते जेह्ड़ा सारें कोला मता झूठ बोलदा ऐ, साढ़ी नजरें च सारें कोला बड्डा उʼऐ लीडर होंदा ऐ, उʼऐ नेता होंदा ऐ। इक चिंतक हा, पीजेंट ते वर्कर दे बारे च बड़ी चिंता करदा हा, बड़ा सोचदा हा। उʼन्नै समाजक ते आर्थक नाबरोबरी आस्तै बड़ा कम्म कीता, केईं फार्मूले घड़े, पर उसी थ्होया केह्? जिसलै ओह् मरेआ ते ओह्दे नड़ोए बिच जाने आह्ले कुल सत्त आदमी हे। कुल सत्त आदमी। पिच्छे होओ, अस भले मानस दी इʼयै कदर करने आं, समाज दी सेवा करने आह्ले दी अस इʼयै कदर करने आं। उस भले मानस आदमी दी कताबां पढ़ियै चीन ते रूस जनेह् कनेह् मुल्कें च क्रांति आई, इनकलाब आई गेआ, इनकलाब आई गेआ। जिस पूंजीवाद दे खिलाफ उसी हथियार बनाया, अज्ज उस्सै पूंजीवाद दी जय जयकार होआ करदी ऐ, जय जयकार होआ करदी ऐ हर पासे। ते आम आदमी भलेखे च फसे दा ऐ, ओह् भलेखे बिच ऐ जे जाचै ते जाचै कुत्थै? निजीकरण दी भट्ठी च फकोऐ जां सरकारी तंत्र दी कड़ाही बिच अद्ध तलेआ रेहियै सैह्कदा रʼवै, सैह्कदा रʼवै। बस इʼयै किश ते होआ करदा ऐ, इʼयै किश होआ करदा ऐ। निजीकरण मतलब यूज एंड थ्रो, ते सरकारी तंत्र मतलब कड़सोंदा रौह्, कड़सोंदा रौह्। हर पासे हर दू लानत ऐ। दिन रात मेहनत करो, बोझे च पैहा निं टिकदा। जे तुस उसी घोटी घोटी बʼनदे हो ते घर आह्ले नहीं रौह्न दिंदे। जे घर आह्ले गी खुश करने दी कोशिश करदे हो ते लोकाचारी सिर सुआह्की लैंदी ऐ। बंदा करै ते करै केह्? बेबस होइयै ओह् आत्म समर्पण करी दिंदा ऐ ते फसी जंदा ऐ दुआरियें दे चुंगल बिच ते अपना सब कुछ मकाई दिंदा ऐ, अपनी मेहनत गी गिरवी रक्खी ओड़दा ऐ, गिरवी। इक पासे दुनिया भर दे डाक्टर आखा करदे न जे फास्ट फूड ते जंक फूड सेह्त आस्तै हानिकारक ऐ, ते दूए पासे उस्सै फास्ट फूड ते जंक फूड गी टीवी च ग्लोरीफाई करियै दस्सेआ जंदा ऐ, उसी ग्लोरीफाई कीता जंदा ऐ। बच्चे जो मंगदे न उʼऐ अस उʼनें देई ओड़ने आं। अस एह् निं सोचदे कि एह् मिट्ठा जैह्र ऐ, एह्दी सेह्त आस्तै खराब ऐ, लेकिन अस जानी बुज्झियै अपने हत्थें ओह् मिट्ठा जैह्र उंʼदे मूंहां च पा करने आं। अस करी किश निं सकदे। तुस केह् दिक्खा दे ओ? पिच्छे होई जाओ। मिगी अज्ज बड़ा गुस्सा ऐ चढ़े दा। अस किश निं करी सकदे। अस बेबस आं, अस बेबस आं। अस सिर्फ बेबसी दा रोना रोई सकने आं, बेबसी दा रोना रोए दे सिवा साढ़े कोल किश निं ऐ। अस किश निं करी सकदे, किश निं करी सकदे। ओए, केह् करचै, केह् करचै? साढ़ी मनदा गै कोई निं। ञ्याणे निं मनदे, स्याणे निं मनदे, घर आह्ले निं मनदे, बाह्र आह्ले निं मनदे। करचै ते करचै केह्? इस करियै चुप्प करी रौह्ने आं। ते कदें-कदें एह् गीत गाई लैन्ने आं। जाऊं कहाँ बताए दिल, दुनिया बड़ी है संग दिल। जाऊं कहाँ बताए दिल, दुनिया बड़ी है संग दिल। चांदनी आई घर जलाने, सूझे ना कोई मंजिल। जाऊं कहाँ बताए दिल। हम्म, जाऊं कहाँ बताए दिल। ते फिर एह् आखियै उस्सै रुड्डा बिच बड़े दे रौह्ने आं जिसी अस घर आखने आं, घर। जीना जहां, मरना जहां, इसके सिवा जाना कहां। जी चाहे जब हमको आवाज दो, हम हैं वहीं, हम थे जहां। हैं? जिंʼदियां जरूरतां पूरियां करदे करदे, नखरे झलदे झलदे सारी उम्र बीती जंदी ऐ, उʼऐ धीयां पुत्तर आखर बिच गैर जरूरी चीज समझियै साढ़े कोला मूंह मोड़ी लैंदे न, मूंह मोड़ी लैंदे न, साढ़े कोला मूंह मोड़ी लैंदे न। ते अस बी फिर उ'ऐ गीत गाई ओड़ने आं। इस भरी दुनिया में, इस भरी दुनिया में कोई भी हमारा ना हुआ, इस भरी दुनिया में कोई भी हमारा ना हुआ। गैर तो गैर थे, अपनों का सहारा ना हुआ, इस भरी दुनिया में। ताकत, शक्ति, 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 शक्ति बड़ी जरूरी है। शक्ति बड़ी जरूरी है। शक्ति बगैर किश नहीं, शक्ति बगैर किश नहीं। शक्ति भाएं मसल दी होऐ, हड्ड मास दी होऐ, भावें होऐ सिंहासन दी, भावें सिंहासन दी होऐ ते भावें होऐ दमाग दी, जेह्ड़े नमें नमें आविष्कार करदा ऐ, आविष्कार करदा ऐ जे किʼयां अपनी ताकत दा मुजाहरा करियै अपने जीने दे अधिकार गी बरकरार रखदा ऐ, बरकरार रखदा ऐ।